Vos vau contar la Melinon de la Pierròta. Aquela istoèra l'aviá apresa per cur a l'epòca, fasián de teatre aquí los joves, a Cabanas, aquò èra l'abè Caubèl aquí que nos fasiá far de teatre, e maitas pèças en patoès qu'avián fach, avián fach lo Còp de la Lèbre, avián fach, enfin, me soveni pas juste, e ieu, en mai de las autras, racontavi aquela istoèra, e l'aviá apresa alèra. Quand la Melinon de la Pierròta atrapèt sos 25 ans, podiá pas jamai sortir sans que degun li dièsse: « E Melinon, te carriá maridar, te carriá maridar. » E aquela agaçava, alèra çò disiá: « Me maridar? Me maridarai quand me plairà, là. » E alèra se n'anèt trobar sa copina aquí, la Toenòta. Mès la Toenòta li dièt: « Paure, te'n cal pas, te'n cal pas far coma aquò. Te vau ensenhar ieu quicòm, veiràs, aquò marcharà al primièr còp. Te cal anar trobar Mossur lo curat e li dire que, en venguent de la Bastida aquí, l'autre jorn, sul camin, as perdut lo portafuèlha que i aviá 25 milions dedins. Que se quauqu'un ne sap de novèlas, que lo te vòrga plan tornar portar. » Pensatz, se lo dimenge, a la grand messa, a 10 oras lo matin, quand Mossur lo curat sus la cadièira anoncèt que la Melinon aviá perdut 25 milions, e ben, lo lendeman, lo luns, n'i mancava pas de demandas en mariatge. La Melinon causiguèt a son léser. Prenguèt un grand, magre, lo Firmin de la Camilhona, e qu'èra pas sans lo sòu, aviá una bòria a pus près moièna, mas enfin. E alèra se maridèron, per dire, e al cap de quauque temps qu'èran maridats, un ser, en anent al lièch, lo Firmin se virèt vò la Melinon e li diguèt: « Diga, Melinon, me carriá cambiar los buòus aquí, son vièlhs, e sus aquelses 25 000 francs que as, te geinariá pas de me prestar un bocin d'argent per los crompar? » « Diga, çò li fèt la Melinon, ieu me soi debrolhada per trobar un òme, e ben tu debrolha-te per crompar los buòus. »